Msterung na. Msterung namu yamu. Tmukuy namu macu siida nana. Uka ka so, wano macu ma bunga, uka ka so bunga uri. Ma kika mhuma ta brkawe ume siida. Ma kika yaku de tan mtikuh ka ni, niqan yqeyaq ka na de tama Nakahara. Smneru ku yqeyaq. Ma lmngelung ku yqeyaq ma, menaq hiya musa nami, skadi maanu bseru siida ma. Trebu qsiya ka papak. Ayu, mama malu kriya na yqeyaq ni ma niqan qsiya mesa ku. Ma kesun ka hbangan, hbangan kesun. Ttake ta ni ho, brhengi ni ho. Kriya ta yqeyaq kesun mari. Ma kika ttakun na di, ma kika yom kmari nami baga. Pungki. Bani ku paru nbuyas kmari ku, kmari ku yqeyaq ta dora de. Niqan rudan nana na siida musa sena. Uka di. Tena uka rudan di. Klahangan na Bakan Nawe ka Bangan. Riso murux bale na. Riso murux bale. Ma so, ma uka puqun nami, musa ku hiya. Uka puqun uri? Uka. Ma mesa ku Nakahara ge, niqan paye Nakahara. Ma so sapah mpin Nakahara. Ma kika maanu bale puqun ta di mesa ku, malu anu ka Bakan Nawe. Sa di steka nami na anu ka paye, ma steka nami na macu. Tmekan dheya wa. Dheya dmanga yami di. Mika Bangan. Ma kmari nami yqeyaq ka. Nika mbarah namu naq so tmukuy macu duma. Mhuma bunga. Meepah di. Nika puqun namu di hama. Ma desu nami na anu ka Boki ga uri. Desu nami na thiqa nami na Meepah di. Pantado da. Cece na na. Cece na Bangan. Cece na ka dmudul yamu Meepah di. Thiqa nami na Meepah da. Supuan nami na Meepah di. Ma sawa tmukuy paye hiya Boki ka Pantado ma. Ma musa nami hiya duri ma kesa kesa sa kesa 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 sa. Dheya kana tngesa ma meyah ku. Ma malu mkela smapuh. Ima da Icang. Mnusa ptgesa ima di, Kumu, ima di. Rudan hari di musa ptgesa? Wa, ini nami kekong na. O, ini namu psterung de tera musa ptgesa. O, daha ka Theta ni sa. Daha ka Theta ha ima ka payi na rudan ni. Bakan Puga? Bukan, Bakan Tado. Kiya suhe mesa tmapak ka mrengo hapeni heya. Ma musa nami hiya smapak pak mesa be, mrengo spak pak tma bebu bukuy. Ma kiya ka srunul riyung na hbangan ma. Uxe si isu da, mesa ka Bakan Tado si. Uxe smangan isu de Pihu naq niya tgsamu di mesa si. Ini tehei ka Theta spak pak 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 kesun na ka bukuy na. Manu kesun na pak pak tmuting bukuy? So na kiya nu ka ima di, Bakan Tado ni sa, mrengo ge sngkuxun mesa si. Bebu si. Mrengo si mesa tmapak bukuy si. Nsana psluhe kika enu ni, smapuh ni. O, ka bnlekan o. O, kana bnlekan nsana sluhe. Ini biqi pila ka seediq so tngesa heya? Mesa ini ku kela kida. Ini nami kekong siida na. Mesa Bakan wa mnena. Maya Theta daha ka hbangan ka. Musa ptgesa ima? Bakan Tado. O, Bakan Tado sanda ptgesa. Ima na Ciyun? Ama na Theta. Ama na. Ini na tduwa yan ti ka sani tnggesa Bakan Tado si. Mtswai da ka tama na, mtswai da ka bubu na tama mhama Bakan Tado. O, ya, kiya. Qbsuran he. Ini te angan ka Theta di sa. Ini te hei mesa rmengo nak Bakan Tado ka ama na si. Pak pak bukuy si, pak, puh mesa smapuh ka ima di. Bakan Tado si. Mesa bebu bukuy si. Qiyil tluwan ni si. Ma Bakan Tado pak pak mesa ka Theta. Ciyun. Ciyun Theta. Kiya mangan hbangan ya, mangan ku yaku so, o, mkela si sun mesa si. Kiya ka mkela di na? Ini kela ka Theta si. Rngagi tikuh ha, henu tenu manu ka so moda melux so pnhman ga mhei ipen. Oh, mudu na. Asi mesa mangan brhengin. Mesa mangan brhengin ma kika punguan daha luduh na. Luduh na. Ma cihaw mesa psaan bkena mudu ki peni. Iso cihaw na. Pnskraya. Pnskraya. Oh, pnskraya. Menaka nige gisu ga spuhun mesa sa iya ba usa tmelung mesa si Bakan Tado si. Ma tmelung namu dige mluqah sa, mluqah kana quwaq si. Dena rngagu na seediq ye hwe mita pnskraya na kiya seediq de anu klaun dami sa smapuh na. Un. Mita pnskraya na kiya de kika ini ba, ini sa tlung. Un, tmelung. Ini da sdlingi uri. Oh. Kcugun da. Kcugun da hari nguhpang hlen da mhuni. Oh. Ma ke buku jo mhipin ne kan kenga. Pnhuma nami mudu. Ha, kena pusu. Ma kika rngagu na seediq moda he. Iya pahay tmelung ga msduduyun brhengin kesun da. Tmelung namu kiya dige, mluqah kana ni namu di ma mstemaq quwaq namu di kesun. Klaun daha kiya di ma, ini ma so nitu naq so ini tehei duma so seediq mesa tmelung de, bale ba mluqah de. Mluqah. Ani naq yami, ani naq laqi mu. Oh, ani naq laqi so na so tnsapah na. Tnsapah. Musa nami laqi mu mepah nami ka cceka nepah na mudu ke. Ma musa tsaso mluqah kana. Ani naq ini angal hei na. Tsaso nanaq uri de mluqah. Un, musa truma mudu peni. Ma kika paisung, klaun su paisung na. Un, un. Mnenaq ini ha paisung ma. Teru laqi na mqedin. Ye bnege daha ka mudu kisa ma. Mluqah kana laqi na, quwaq laqi na paisung. Musa he sa codo bangan. Mesa puhabi ke, mesa pa mangayu paisung. Ma mesa ka paisung sa. Paisung. O, kore puipuy umay o, ma mesa ka heya kesun ka hbangan speni. Puipuy kesun. Mkela mesa bnlehan luqah na laqi na kiya? Klaun na? Klaun na, mstemaq. Oh. Mstemaq, hlulas hini wada tuting hini luqah kana. Oh. Oh, tuting ka manu da? Hlulas na musa tuting hei hini de mluqah duri. Mluqah kana hini. Kiya mbeyax na? Ma kiya kcu mriung laqi ma. Iya da, laqi ma so pluqah laqi seediq de kesun ma. Ma kika asi na saya anu ka smeli ka buro mlehan brhengin ki di peni, wada na sqmaun di. Ma uka hidi. Ma ka ani nan mada hidi, ini qluqah laqi di. Uxe wada betaq so sndrudan hari beni, henu melu smapuh. Un. Ya hunanu ka henu duri ma, deluc kesun daha kiya ka plmukan. Ye niqan ka mukan smapuh uri peni. Deluc ndehe asi. Oh, beluk. Deluc sa. Deluk. Oh, ini ku kela kesun ke deluc. Deluk mesa de, mnekan ku bale saya mbahang wa. Nasi bale. Deluk, ye dnoi da kesun deluk, ye. Ani so pnsaan daha asi peni. Un. Moda hiya, mkesa hiya disi, mluqah disa. Mukan meha sapah muhi. Ma si ka stehyaun hari moda mkkesa ini sai smdaling ka ga daha pstiyun ki. Un. Ini sdlingi. Ini. Ani naq mudu mo he duri. Ini nami usahi da. Yami nanaq duri mluqah nami. Mluqah namu de ya sika heya. Ya sika heya naq moda. Smapuh de. Icang ka moda kika anu ka. Pkmalu. Un. Spuhun na di malu nami di. Uka ariq spuhan na. Oh. Kiya ka mesa paisung kini. Hinci kuai bale sa, anu ka luqah laqi ni se. Anu ka niqan ariq si peni. Ma malu uka luqah ka kingal laqi gaga, hnenu na ga mesa. Uka ariq. Oh. Mesa ka Paisung. Kingan kan sana smapuh. Ma kingan de ini na spuhi kiya de. Ye so sbobo na kida. Oh, sbobo na ka kingan. Bunege laqi alang sa ye daha samege ka sisiyo laqi daha ma ye codo bnlegan ka mudu ki peni. Ma me teru di, laqi na di, kana di si. Ma kika musa ku sa Hubangan. Oi, Paisung mesa si. Kore yo anu mkela mesa pui-pui si, smapuh mesa ka Paisung sa. Kesun na ka Paisung sa. Ma mhulis ku sa Hubangan ma. Hunto ka osang mesa ka Paisung sa. Ya, disa tahe ta laqi su kesun mesa. Ma gisun na desun si ma asi tbkegi teru laqi na. Ma eru meno ka sapuh habik hiya si peni. Ma inu mkteru di se. Mdengu di. Malu di. Kesun ka Hubangan, wada su bale huwa kesun laqi muni di mesa si. Ma uxe ini ku kela ka yaku, ini kela kana rudan ma kesun mesa. Mesa nami mpureno, pai rudan na ka tong dangi dadan mka thiqun mka tong laqi thetas peni. Ma musa nami hiya, kesun mesa. Ma kika siken ku sbal, dmeluc mesa kesun na. Hubangan. Wah, ma uxe kantang kiya desa. Ma ising ku yaku si Paisung. Malu ka ini ku kmekun si Paisung ni. Wada su bahwa kesun sa, kesun na ka Hubangan. Asi ka, uxe asi ka heya nanaq moda smbereh di peni? Oh, asi naq heya. Asi naq heya smbereh di ge kika malu di. Ini sklai kari na smbereh ki. Tusai ku kesun mu ma, mkela bubu man. Tusai ku kesun mu, oh, naqah si sus. Mereka. Oh, naqah si sus. Uru kesun naq ka isu sluhe. Maha su mhemut anu ka melux di sa. Oh. Maha su mhemut melux. Ima naq mhemut melux. Uxe kantang kiya ka pduqah seediq kesun. Uka naq di naga lutuc na. Uka da. Wada nanaq na desun kana kidi. Dana desun kana. Ya nini, mana ini hati so ani naq kingan laqi na uri. Hatan sapu ga ma cupi ka sapu, ha. Ini kelas neru sapu. Oh, ka laqi swai ki. O hatang ni biqun heya han. Un, biqun ka ini reno sa. Oh. Mesa he ma biqun sapu kesun kuna ma. Codo cupi ka mnaru ka sapu mu kadi. Oh, mnaru di. Kesun na cupi cun ni peni. Oh, cupi cun. Ma so hari naq mngangah rungagun na bangan. Ah, iya kesun. Iya de kesun. Iya tu saya huwa naq ya uri pduqah seediq kesun. Sim sihaya bangan laqi de kesun. Kiya ka betaq saya de uka naq hari so enu smapuh na. Un. Wada naq kana hari kana so rudan. Un. Mkela smapuh de. Bubu mesen manga cbeyo duri. Nema demno. Mesa lutuc. Mesa ka seediq ka ima de seriu. Lutuc rudan namu kesun ku daha we lutuc smapuh mesa, ma lutuc lmawa quyux kesun ku daha. Un. Ma ini ku kela wa kesun, ma ini ku siling rudan uri kesun. Kesun pkela. Natu ba kika saya de, smiling ku hari saya da. Smiling ku hari bubu ga peni. So kenu ka so ndan so cbeyo mesa ku smiling ku. Yami desu na anu ka bubu cbeyo. Kue kantang bubu. Ini sklai uri na. Niqan patis. Niqan patis na? Niqan patis, pnatis. Lmawa quyux. Mkela, malu ni mesa ku. Oh, ma ka smbereh. Smbereh blekan. Uxe. So paru quyux. Kiya monday na. Kiya monday nami. Ha? So paru riyung quyux di ma de kinai hmetun di peni. Ini mu klai ka kiya di. Ini ta kela hmetun di. Kiya, kiya, isu nami o, wada nami purngaku. Laqi ta de kesun. Kiya monda ini mesa ka bubu. Ini ta kela so smbereh di. Naqah di sun. Yaku maka sun, mpsan tunux ka nadis nu bubu, Tado Rabe han. Kesun ku na. Uka do ini ku lnglung kiya di kesun. Ku do ahun na riyung. Yami ka sku bubu ka mnusa mtahu puniq ka huwa ngali qsiya Tado Rabe. Kayak. Wada si isu siyo quyux. Msange. Wada si msange. Musa mtahu. Musa mtahu yayung hiya. Siyo Tado Rabe yayung. Mas nami qmuyux paru cida. Musa namu mtahu de paru ka quyux de ma pehing ka pntuhuan namu. Ini qpahung bale. Ma wada hayay kari na bubu. Kari na wada hayay. Ma kika sngkela puniq. Ma musa nami Msuwan di ma, mesa ka bubu. Ka tehei sa. Ka tehei sa ga mangan kari sa. Ma kika betaq nami elu paru hedi ge Msuwan di? Msuwan. Huwa na ngali ya kayak mu Tado Rabe. Ni tabale sa, tabale. Bahangan su kari na? Mo ini mu riyung qbahangi wa. Biciq han, gla mu smapuh de Sai, so biciq kari daha na? Ini kparu kari daha. Smapuh ini kparu ma. Musa mlawa quyux ge paru hari qbahangan. Musa mlawa ka yayung qbahangan. Nasi naku naka kela ta angki, malu tunux ya dekiru angki. Nasi so cece mani malu tunux. Nya sa smnehun cida. Ini, yami naq. Yaku naq desuna. Malu tunux ni. Ini so yaku ka tunux. Ini kela anu ka angki. So netun so bnlehan ni de memu smangan de asi ka musa anak bale berah na na. Ani si naq musa sapah ising ni kmaluan. Ni kmalu. Asi nanaq musa anak ka smbere berah na. So ke Paisung, o, se. Maanu ni so kidi mesa ka Paisung. Ni aku si ising pe aku sa. Maku ini ku meku ni aku si. O, kore puipuyu mayo sa anu ka Paisung. Hai, kore ano, codo musa, musa mangayu kampoyaku. Uka, kampo. Mkela kana so, mkela cece na, ini kela ke so Bakan Nawe ma. Ini. Oh, haya. Hubangan ga daha ka. Heya anak musa sluhe na. Hubangan daha ka teheta ni mnusa. Mnusa sa. Mnaaq ga ka teheta. Tuhe ado na ka pai rudan kika tarian na. Tarian na. Ado ka mrengo Bakan Tado sike ncim bebu bahin spaqpaq mesa paru ka hrenang na heya ka mesa paq paq. Ma kesun mu, ya reno kesun mu sa tetan. Ye niqan nanaq ka elu na wa. So tmapaq kika nduyung peni. Ye niqan nanaq ka elu na. So ta klaun peni. Hore mu naq kika nege na rudan na yaku, inu kiya. Hore mu naq hniti rudan na. Kela naq na nsan smluhe Bakan Tado. Oh, Bakan Tado. Uxe bubu mu ki. Uxe. Pihu peni, icang mu. Hore mu naq rudan na mnege mesa ku. Uxe. Ini kela kana Bakan Nawe. Ini kela. Ma. So skliwiu nuri wa so ni mkela moda so ni peni. Halian daha ma, mo huni ini wa. Ini naq pstiu seediq saya de uka de. Ini hari tai pstiu de. Na.